ཡ། ད་ང་བཅས་ར་དགེ་བ་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་བསམ་པ་ག་ཅི་བསྐྱེད་དེ་འབད་དགོཔ་ཨིན་ན། མནོ་བསམ་ག་ཅི་བཏང་སྟེ་འབད་དགོཔ་ཨིན་ན། དེ་གི་སྐོར་ལས་ང་ར་གིས་ཤེས་ཤེསཔ་མཐོང་མཐོངམ་ཅིག་མི་མང་ལུ་མཁྱེན་པའི་འདི་ཚུ་ལུ་དྲན་གསོ་དང་མ་མཁྱེན་པའི་འདི་ཚུ་ལུ་ལམ་སྟོན་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན། ང་བཅས་ར་ཁྲོམ་ཁ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཏེ་མི་ནག་པའི་གྲོང་ཁྱེར་ནང་ལུ་ཕར་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ད་གཡུས་ཁ་གི་ལྷ་ཁང་དགོན་པ་གྱངས་ཁ་ཆུང་ཀུ་གྱངས་ཁ་མ་ཆོདཔ་ཅིག་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཡོད། རང་རང་སོ་སོ་གི་གཡུས་ཀྱི་ལམ་ལུགས་དང་བསྟུན་ཏེ་གི་སྦེ་དགོན་པ་འདི་ཚུ་སྐོར་རྐྱབ་སྦེ་བསྙེན་གནས་ཀྱི་གཙོ་བོ་ཚེས་བཅུ་གི་སྦྱིན་བདག་དེ་བཟུམ་སྦེ་ལྷ་བབས་དུས་ཆེན་དྲུག་པ་ཚེས་བཞི། དེ་ལས་ཏེ་སྤྲེལ་ཟླ་ཚེས་བཅུ་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་སྦེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་འགན་ཁུར་ཕོག་སྦེ་སྦེ་གོ་རིམ་བཞིན་དུ་སྦེ་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ད་ང་ར་གིས་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ར་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་མཐོང་སྣང་ཚོར་བ་འདི་ཚུ་ག་ཅི་བྱུང་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན། ང་བཅས་ར་དགེ་བ་འདི་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་དང་པ་ན་ཧིང་ག་དེ་སྦེ་འབད་ཡི་ག། ན་ཧིང་འབད་མི་འདི་བ་ལྷགཔ་སྦེ་འབད་དགོ་ཟེར་འགྲན་བསྡུར་འབད་ནི་གཅིག། གཉིས་པ་ན་ཧིང་ཁོང་གི་སྐབས་ལུ་འདི་ཨ་ནི་མ་འབད་ཟེར་ཏེ། དུས་ཅི་ཏེ་རྒྱུ་རྐྱེན་ལང་མེད་སྦོམ་རྐྱེན་ཅོག་སྦེ་ཨ་ལུ་ཚུན་ག་ར་ཏོ་ལོབ་ལེན་མི་ཟེར་མནོ་སྟེ་གི་སྦེ་ང་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན། དེ་ཚུ་རྩ་ལས་ར་མ་བཏུབ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་ན་ཧིང་ཁོང་གིས་ཆུ་ཁོལ་མར་ཁོལ་བཏང་ནི་མེན་ནོ། དུས་ཅི་ང་གིས་ཆུ་ཁོལ་མར་ཁོལ་བཏང་ཡི་ཟེར། ན་ཧིང་ཁོང་གིས་རྒྱབ་འདི་ཏི་རུ་400་ལས་བརྒལ་བཏང་མ་ཚུགས་པས། དུས་ཅི་ང་གིས་500་བཏང་ཡི་ཟེར། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་རྣམ་འདྲ་གི་རྐྱེན་གཏམ་དང་རྣ་བ་གི་རྐྱེན་འདི་གིས་སྦེ་དགེ་བ་སྒྲུབ་འགྱོ་ཅི་འབད་བ་ཅིན། དེ་གིས་རྩ་དང་པོ་ལས་དགེ་བའི་གི་ཕྱོགས་ལུ་རྩ་ལས་ར་མ་འགྱོ་བ་ཅིན་ན་དགེ་བའི་གི་ལཱ་འབད་ཡི་ཟེར་སྡིག་པ་གི་ཏེ་ལས་བསགས་ནི་གི་ཉེན་ཁ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་ལས་དེ་རྐྱངམ་ཅིག་གིས་མ་དོ་བ་ཅིན་ན་ང་བཅས་ར་ལྷ་ཁང་ནང་ལུ་བསྙེན་གནས་ཀྱི་གཙོ་བོ་འབད་རུང་འདྲ་ཚེས་བཅུ་འབུམ་སྡེ་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཡང་ གཉན་ས་མཐེབ་བཏོན་ཏེ་གི་སྦེ་ལོག་ཁྱིམ་ནང་འབག་འགྱོ་ནི་འདི་ལགས། ཨ་ནི་འདི་རྩ་ལས་ར་མ་བཏུབ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དགེ་བ་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ང་བཅས་ར་ཆོས་ཆོས་འདི་གིས་རང་བསོད་ནམས་བསགས་ནི་གི་དོན་ལུ་ཆོས་ཕྱོགས་ཀྱི་བྱ་བ་བརྩམ་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཟ་ཡི་ལྟོ་ལས་ཕྱི་ཉལ་ཡི་གཉིད་ལས་ཕྱི་འདི་གིས་སྦེ་དཀོན་མཆོག་གི་མཆོད་པ་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཟེར། དེ་མེན་པ་ཅིན་ན་ཡར་དཀོན་མཆོག་ལུ་ཕུལ་བ་འབག་འབགཔ་འདི་ཡར་ལས་ཕྱི་རང་ལུ་འབག་འོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན། དེ་གིས་ཏེ་དགེ་བ་འདི་རྩ་ལས་ར་ཐོབ་མི་ཚུགས་མ་ཚད་ཏེ་ཉེས་པ་ཡང་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། རང་གི་ཏེ་སྡོད་ས་ལས་ཨ་ནི་ལྷ་ཁང་དགོན་སྡེ་ནང་ལུ་ཕུལ་ནི་ཟེར་འབག་ཚར་བའི་གི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཅ་ལ་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་དེ་ནང་ལས་ མཐེབ་བཏོན་ཏེ་གི་སྦེ་ལོག་ཁྱིམ་ནང་འབག་འོང་ནི་དང་ཏེ་ད་ནངས་པ་ལས་ས་འདུག་ཟེར་ནངས་པ་ཏེ་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་ལྕང་ལ་གང་དགོ་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ལྷ་ཁང་དགོན་ཁང་ནང་ལས་ཏེ་ཕྱི་ད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་སེར་སྣ་སྐྱེ་སྐྱེ་བའི་གི་ལས་འདི་རང་གིས་བསག་དགོ། ཏེ་དགེ་བ་འབད་དེ་གི་སྦེ་གྲུབ་འབྲས་བཟང་པོ་ཐོན་ནི་མེན་པ་ཅིན་ན་གྲུབ་འབྲས་ངན་པ་ཐོན་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡང་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོདཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་ཚུ་རྩ་དང་པོ་ལས་མ་བཏུབ་ཨིན་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ར་གིས་མཁྱེན་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ད་རིས་ནངས་པ་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ད་ཆོས་ཞུ་དབང་ཞུ་བསྙེན་གནས་སྲུང་སྦེ་མ་གཞི་ཧ་གོ་འོང་། ཨིན་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ང་བཅས་ར་ལ་ལུ་གིས་ལྷ་ཁང་དགོན་ཁང་རྟེན་རྩ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཚུ་གི་སྐུ་མདུན་དང་ཏེ་བླམ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཚུ་གི་སྐུ་མདུན་ལུ་ལྷོདཔ་ད་ལུ་མིག་ཏོ་ནང་ལས་མིག་ཆུ་རེ་རེ་སྦེ་པུས་མོ་སར་བཙུགས། ད་ད་རེས་རང་སོའི་ལྟག་མ་བཙུགས་ས་ས་གི་སྨོན་ལམ་བཏབ། ཆོས་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དད་པ་མོས་གུས་ཡོདཔ་བཟོ་སྦེ་སྦེ། དེ་ལས་ལྷ་ཁང་རྫོང་གཞིས་ཚུ་གི་སྒོ་ཁར་ལྷོད་སྦེ་རང་གི་ལྷམ་ཅིག་ར་རོགས་ཀྱིས་འཛོལ་བཙུགས་འབག་སོང་རུང་ཞེ་སྡང་མེ་འབརཝ་འདི་འབར་ཏེ་གི་སྦེ་ནཱ་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་དྲག་གེ་མིག་ཏོ་ཞརཝ་ཨིན་ན་ཟེར། ཨ་ནི་ངེའི་ལྷམ་ཨིན་ཟེར། ད་ངེའི་ར་ཅུ་འདི་ཨ་ནི་ལྷ་ཁང་འདི་ནང་ལས་ཨརཝ་རྐུ་འབག་སོང་ནུག་ཟེར། ཨ་ནི་ཨརཝ་རྐུ་འབག་མི་མི་འདི་ཏེ་ད་ག་ཨིན་རུང་ཤི་བཅུག་ན་བཅུག་ཟེར། ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་སྨོན་ལམ་ལོག་པ་དང་དེ་ལས་ཕར་ལྷ་ཁང་ནང་ལུ་མིག་ཏོ་ནང་ལས་མིག་ཆུ་བུད་མི་གི་སྨོན་ལམ་བཏབ་མི་འདི་སྒོ་ཁར་ལྷོད་སྦེ་སྦེ་རང་གི་ཏེ་ད་ལྷམ་ཆ་ཅིག་འདི་ཡ་ཅིག་རོགས་ཀྱིས་འཛོལ་བཙུགས་འབག་སོང་པ་ཅིན་ ད་ཨ་ཕི་ནང་སྨོན་ལམ་བཏབ་མི་འདི་ཨ་ནཱ་སྒོ་ཁར་ཐོནམ་ཅིག་ནང་ན་བཅོམ་བཏངམ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འདི་རྩ་དང་པོ་ལས་མ་བཏུབ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཆོས་ཆོས་ཟེར་མི་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མ་འབདཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མར་དམྱལ་བ་ལུ་ཡང་ཆོས་ཀྱིས་སྦེ་འཁྱིདཔ་ཨིན། ཆོས་འདི་ཚུལ་དང་མཐུན་ཏོག་ཏོ། ཏེ་ད་ཆོས་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ལཱ་དང་བྱ་བ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་མི་མང་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ལཱ་འབད་ད་པ་ཅིན་ཏེ་དེ་གིས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཡང་དེ་ལས་ཤར་འོངམ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སེམས་ཁར་བཞག་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ལྷ་ཁང་ནང་ལུ་ཆོས་ཞུ་བསྙེན་གནས་སྲུང་དབང་ཞུ་སྦེ་སྡོད་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཡང་རོགས་མི་གསརཔ་ཅིག་མཐོངམ་ཅིན་དེ་གི་གཟུགས་ཁར་ལུ་དཀྱི་ར་ག་ཅི་དཀྱི་ཡི་ག། ཝོན་འཇུ་ག་ཅི་འདུག་ག། སྟོད་གོ་ག་ཅི་གྱོན་ཡི་ག། ལགཔ་ལུ་གསེར་གྱི་མཛུབ་དཀྱི་འདུག་ག། ཨོལ་ཀོ་ཁ་ལུ་གཟི་འདུག་ག་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་མིག་ཏོ་ཕར་དང་ཚུར་བལྟ་མནོ་བསམ་བཏང་འབད་བ་ཅིན་ ད་ཨ་ནི་འདི་རྩ་ལས་ར་མ་བཏུབ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ད་ལྷ་ཁང་ནང་ལུ་དེ་ལས་འདི་གཅིག་གིས་གཅིག་རྣམ་ཅོ་གུ་བློ་བལྟ་ད་ཤིག། ཨ་ཕི་བུམོ་འདི་དཀྱི་ར་དང་སྟོད་གོ་ཝོན་འཇུ་ཆ་མ་འགྲིག་པས་ཟེར། ད་རེས་ནངས་པ་ད་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ད་པ་མེ་ཅིང་ག་ནི་མེད་པར་གོ་ལ་ཨ་ནི་སྦེ་གྱོན་ནུག་ཟེར། ཕོཝ་མི་འཛོམས་ཟེར་གོ་ལ་ཤ་ལུ་ཤུ་ལུ་ཟེར། ཨ་ནི་བཟུམ་འདི་ཚུ་དོན་མེད་ཀྱི་བཤད་ཐོ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་སླབ་ནི་གི་ཚབ་མ་མ་ཎི་དང་བཛྲ་གུ་རུ་བགྱང་ད་པ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་གི་ཕན་ཡོན་ཐོབ་པས། ཨ་ནི་སླབ་སླབ་པ་གིས་ང་བཅས་ར་ལུ་ཁེབ་ས་ག་ཅི་འདུག། ཁེབ་ས་མ་རྒྱུས་མ་གཏོགས་ཁེབ་ས་རྩ་ལས་ར་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་ཨ་ཕི་མི་རོགས་ལམ་འགྱོ་ས་མཐོང་པ་ཅིན་ཕོཝ་ལམ་ཡང་ག་དེ་སྦེ་འགྱོཝ་མས་ཟེར། མི་ཆོས་ལོག་བཟུམ་སྦེ་ཟེར། དོན་དག་ག་ནི་མེད་པའི་གི་ལས་བསགས་ཏེ། མིག་ཏོ་ཅིག་བལྟ་བ་ཅིན་ཨ་པ་མིག་ཏོ་ག་དེ་སྦེ་བལྟཝ་མས་པ་ད་ཤིག། ད་ད་ར་ཕུང་ཚོས་ས་ས་སྦེ་ཟེར། མི་གཟིམ་ས་ཕབ་སྟེ་ཟེར། མི་གཟིམ་ས་ཕབ་མི་མི་འདི་ཤོམ་མེད་པས་ཟེར། ཨ་ནི་བཟུམ་དོན་དག་ག་ནི་མེད་པའི་གི་བཤད་ཐོ་བཏང་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་རང་གིས་སླབ་ད་འཇམ་ཏོང་ཏོ། ཏེ་ཨ་ནི་གིས་སྦེ་ཆུང་ཀུ་རེ་ཆུང་ཀུ་རེ་བསགས་ཏེ་གིས་སྦེ་སྡིག་པ་སྦོམ་ལུ་འགྱུར་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་རང་གིས་ཏེ་ཚེ་འདི་ཕྱི་གཉིས་ཀ་ལུ་རྐྱེན་བར་ཆད་སེལ། མཐར་ཐུག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ནི་གི་ལམ་འདི་རང་གིས་ར་བཀགཔ་ཨིན། དེ་ཚུ་རྩ་བ་ལས་མ་བཏུབ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་རིས་ང་གིས་ཏེ་ད་ཟླཝ་བདུན་པའི་གི་ཚེས་15་དང་འབྲེལ་ཏེ་གིས་སྦེ་དུས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་དང་འབྲེལ་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་སྦེ་ཞུ་དགོ་མི་རྒྱུ་མཚན་འདི་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཨའི་གི་སྐད་འདི་གིས་སྦེ་ང་ལོ་40་གི་རྩ་བ་འབད་ཅི། ཨ་ནཱ་ཚུན་ཚོད་མཐོང་ཐོབ་པའི་གི་ཉམས་མྱོང་དང་ཨ་ནཱ་ཚུན་ཚོད་ཏེ་ད་རང་གིས་མྱོང་མྱོང་པའི་གི་ཏེ་ཉམས་མྱོང་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་མི་མང་ལུ་དེ་སྦེ་ཁྱབ་སྤེལ་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་རང་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སེམས་ཁར་བཞགཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རང་ལུ་ར་ཕན་ཐོགས་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་ལུ་ཏེ་གཞན་མི་ལུ་ཕན་མི་ཐོགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ད་ཆ་འདྲཝ་སྦེ་ཏེ་ད་ཁྲོམ་ཁར་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ད་ལྷག་པར་དུ་ང་བཅས་ར་གྲོང་ཁྱེར་ཏེ་མི་ནག་པའི་གཡུས་ཁ་ལས་ཕར་ནོར་སེམས་ཅན་ཐོག་ནང་འཛུལ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ནོར་སེམས་ཅན་གུ་ལུ་འབོ་ཚིག་ལས་རྒྱལ་རྐྱབ། ཏེ་ནོར་ཟེར་མི་འདི་གནོད་མི་གི་སེམས་ཅན་ཨིན་པས། ཏེ་ད་ཁོང་ར་ཟ་དགོ་མནོ་བའི་གི་ཟས་ལོ་ཐོག་འདི་ཚུ་ཧོ་ལྗང་ལྗང་བསིལ་ཏིང་ཏིང་སྦེ་མཐོང་མི་ག་ལས་ཟ་དགོ་མནོ་བའི་ན་ཟུག་གིས་སྦེ་ཁོང་གིས་འཛུལ་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་རོགས་ཇོ་བོ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་བློ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སླབ་སྦེ་འབད་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་ལུ་ཐབས་བྱ་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་ང་ཀཝ་གཅིག་ཀཝ་ས་དང་རྡོ་ལེབ་གཅིག་ཅ་ཅ་བའི་གི་ལྕང་ལཱ་འདི་ག་ཏེ་མོ་ཟེར་མི་ང་ཨིན་བྱ་ཁྱོད་ཨིན་ཟེར་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་གཡུས་ཁ་ལུ་ཁ་འཐབ་ཚིག་འཐབ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐོན་མི་ཨིན་པས། ཏེ་ད་ཁ་འཐབ་ཚིག་འཐབ་ཟེར་མི་འདི་གྲིབ་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་མོ་བཏབ་ད་ལུ་ཡང་ཏེ་མོ་ནང་ལས་ཁྱིམ་ནང་ལུ་ཚོདམ་འབག་ལང་མ་བཅུག་ཟེར་འཐབ་ཤོར་ཡར་སོ་ནུག་ཟེར་དེ་གི་གྲིབ་ཡོད་ཟེར། དེ་བཟུམ་སྦེ་མི་འཐབ་འཛིང་འབད་ས་དང་རོགས་ཀྱི་གཏམ་ངན་ཚིག་ངན་སླབ་ས་འགྱོ་མི་བཏུབ་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནི་སྐྱེ་གྲིབ་ཤི་གྲིབ་བག་གྲིབ་འདི་ཚུ་ལྷ་བསངས་ཁྲུས་གསོལ་དང་རི་བོ་བསངས་མཆོད་འདི་ཚུ་བཏང་པ་ཅིན་དགཔ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་གཏམ་ངན་ཚིག་ངན་སླབ་སླབ་པའི་གི་གྲིབ་འདི་ག་ཅི་གིས་དག་མི་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། མི་གི་སེམས་ཁར་ཕོག་ཕོག་པའི་གི་གཏམ་ངན་ཚིག་ངན་པ་ཅིག་སླབ་ད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་མི་འདི་མ་ཤི་ཚུན་ཚོད་ལུ་ཨ་ནི་ཚིག་ངན་པ་འདི་ཁོ་གི་སེམས་ཁ་ལས་བརྗེད་མ་ཚུགསཔ་ཨིན། ཨ་ནི་མ་བརྗེད་ཚུན་ཚོད་ཨ་ནི་གི་གྲིབ་འདི་སྡོདཔ་ཨིན། ཏེ་གྲིབ་ནང་ལས་གྲིབ་སྡུག་ཤོས་འདི་ར་ཨ་ནི། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སེམས་ཁར་བཞག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་ནཝ་ཚཝ་སྦེ་ཁྲེ་ཁྲེ་གཡུ་ལོམ་སྦེ་ན་སྟེ་གིས་སྦེ་མོ་བཏབ་ད་ལུ་མི་ཁ་འཐབ་ཚིག་འཐབ་རྐྱབ་ས་འགྱོ་ནུག་ཟེར་དེ་གིས་གནོད་ད་ནུག་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནི་གཏམ་ངན་ཚིག་ངན་གྱི་གྲིབ་ཕོག་ཕོག་པའི་གི་བརྡ་མཚོན་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་སེམས་ཁར་བཞག་སྟེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ར་བཟའ་ཚང་ནང་ན་འདི་ཕར་བཞག། ཏེ་ཕྱི་གི་མི་ལུ་ཡང་ཏེ་གཏམ་ངན་པ་དང་ཚིག་ངན་པ་འདི་རྩ་ལས་ར་སླབ་མ་བཏུབ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། བཀའ་དྲིན་ཆེ།